Ay, maray na, di agko na okra. May panura na kami nganod. Pwede na ini, labunan tapos maggibo sa sawsawan. Darakulo na pati di okra. Puray, masuruswerte talaga ako nguwan, no. Sadi na naman si Chenelyn. The snow glows white on the mountain night, not a footprint to be seen. Da basang sadi gugulayon. Ta masipog man ki Manay Maring na nakikiistar ako, da basang ako darang ano, gugulayon. Puro tagbo talaga, sadi na naman sa ako nguwan naglabos. Gayon talaga kadi ni Chenelyn. Ay, pag siniswerte man talaga ika. Sarin raw si Rodolfo, sabi ka tumingga okra. At ang naggatol na sadi. Kinding baga si Maria yan, ah, pinagsusundan ako. Natunugan na gayud kading pigpara sirib-sirib ko di bagong dating na si Chenelyn. Ay, sa amo yan? Ano naman ka nagpara ukbo? Bad mabayad raw kadi, pero sisay kadi pigpara sirang-sira. Ay, san na naman suba? Babaying bagong dating. Dapat di ako mabayad, migtago ako sadi ko. Ngirikin mabayad ako sadi ni Maria. Nagtagupay ka, ha? Nagtagupay ka? Kuna mo, di tayo ka mararakop. Ito pigpara sirib-sirib mo. Pistyon ika, biro, tapik nitong kultong talinga mo. Nauda pati si Maria. Ay, gagulayon man gada di si Miss Chenelyn, ah. May natagulayon tama ni kanguman. Masiram magulay nguwan, ah. Mapistyon talaga ika, Rodolfo. Iyan ika sa nag-uupog sa manok ka, mapistyon ika. Ito talinga mo man, pipikniton tayo ka. Aray ko man, Maria. Aray ko man, nauno man ika, ama na. Ngata man ika nang pipiknit sa talinga. Ika, Rodolfo, pag una mo, di ko ika namamalisyan, ha? Na pigpara sirib-sirib mo yan na bagong datingahan, ha? Pero pag una mo kanimo, Rodolfo, kagwapo mo. Para kita sadi nanggaga okra. Magugustuhan ika kahan. Iyo pati ka nag-uurok-ubo. Di ko yan pinagbababayad. Para yan napalabos. Ako nag-aanap ko sading okra, kinding inaanap ko abo nga sadi irarom. Pagsirang ko sadto, anabayad ko, agko palan nag-aagi. Di ko ngani an bisto. Imuro ako, Rodolfo, pagparapot na yan. Di ka nag-uurok-ubo, ta nababayad mo itong babayid to, ah. Tabi ikang ginagatla ng mga pistyon ika. Biro, tarinon ko rawahan. Babaydan tara kung sa mo mas magaling dito na churchenelin mo ito. Biro. Ay, inda! Miss! Ay, ngata po. Ngata po ninyo ako pinagbababaoy? Ika si Miss Chenelyn? Amo po, ako si Chenelyn, ngata? Ika sasabing bagong dating sadi. Ika a pigpara sirib-sirib ka agom ko sadto, ah. Ay! Di ako sito nagkukuha kito agom mo. Ta sisay man ika? Ako, sisay ako? Ako a agom ka ni Rodolfo. Ah, may agom palan si Rodolfo. Amo, di mo ising ako a ilaw ng tahanan ni Rodolfo? Ay, isi mo, di man ang nag-anap si Rodolfo kung ika a ilaw ng tahanan niya, kung buko pa ikang pundido. Ay! Lang lakas man ka loob mong sabihan mo kung pundido na ako. Saka, da ako balak makipagkompetensya sa imo. Kaya marawit ang itsura mo. Siguro kaya nagparasirib-sirib sa ka agom mo, ta da mo nakalaya. Ang guna mo pati malanggayon mo, mas magayon ako kanimo. Ulaton mo, ah, pag kuwan ko, pag glow up ko. Pag nakayan ako sa Tukural de Hairstyle Salon, ta makikigkigi ka kagayon ko. Kupay ton. Kung nagayon mo ito, di ito nagkabangasa ko, mabayad mo. Wala ko ka-fresh. Look at me. My gosh. Wala akong panahon dyan sa Rodolfo mo. Siya lang naman ang may gusto sa akin. Inda, dako tayo sa mga arog ninyo. Inda kanimo. Miguli na pati ko ta i-stress ko basang agayin ko kanimo. Migluto pa ako. Kamong mag-agom ang mag-istorya. Ada ko sa inyo, Tay. Ay, di mo marawa di lawas ko. Ay, dawa pa ika kung magpagayon, mas magayon mananggad ako kanimo. Amo sana di sasabyon ko kanimo. Maski ano mangyari. Sadi sana ika, ako di sa gayon. Maray pa kadi magluto na sa ukama para pakirabong ako kanimo, daman sana ika data na mas magayon man sana talaga ako kanimo. Go! Mag-uli na ika, mas lalong daan ka na kanayon. Umali na ika sadi.